जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। श्री रामचरित्र मानस में एक चौपाई है कि प्रभु का, भगवान के जिन्ने जिनी दृष्टि से, जिनी नजर से, अंतरात्मा से देखा, प्रभु उके उन्हीं तरह से दिखाई दिया। हम आम जीवन में भी जिका प्रति जसी धारणा अपना मन में बनई ला, अपना वो आदमी हमेशा अच्छो दिखे। अगर अपन कोई का अच्छो समझा, तो वो अच्छो, और अगर अपन कोई का गलत समझा, तो वो ज्यादातर अपनी नजर में गलत ही रहे। पिछलो हमारो एक वीडियो आयो थो मित्र हुण कि अगर आपका भी बिजनेस करता सीखनो होय तो 5100 रुपया इना QR कोड पर डालो और हूँ इंदर पटेल आपको फोन लगाऊंगा। आपका बिजनेस करने का बारे में जो भी म्हारो सूक्ष्म ज्ञान है वो बताऊंगा, जैसा भी होगी आपकी यथासंभव मदद करूंगा। और वो फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम का माध्यम से लगभग 11-12 लाख लोग हुण ने वो वीडियो देख्यो। बहुत लोग हुण को मनोरंजन करियो उना वीडियो ने। काफी लोग हुण ने म्हारे हंसी मजाक का मैसेज करिया। काफी मित्र हुण ने म्हारे हंसी मजाक का फोन लगाया। अब आज तारीख है 5 तारीख, 8वां महीनो 2025। आज का बाद में विनम्र निवेदन है कि वो वीडियो देखिन कोई पैसा मत डालो जो, और उना वीडियो की सच्चाई अब हूँ आपको बताऊं कि वो 5100 रुपया को कई मामलो थो। अब बात स्टार्ट करूँगा हूँ, सन 2016 का आसपास की बात है, जब म्हारा वीडियो वायरल होना चालू हुआ और जब इना युद्ध का मैदान में हम खाली दो तीन जना ज था। उना समय पर म्हारा बहुत वीडियो, बहुत वीडियो वायरल हुआ, बहुत लोग हुण ने बहुत वीडियो देखा, बहुत मनोरंजन करया और अभी तक म्हारा लगभग लगभग सगला प्लेटफॉर्म पे मिलीन 1200 वीडियो है और कोई नहीं बता सकतो कि म्हारा कोई वीडियो में मैंने काई गलत बात करी होय। हमेशा परिवार को जोड़ने की, घर परिवार के साथ में रहने की, मिली जुलिन काम करने की, ये ऐसी ज बात ना बताई है। अब मामलो 2016 में जब वीडियो बनायो उना दौरान हूँ काफी डरियो हुओ थो, एक घटना हुई गई थी उका चक्कर में। फिर हूँ गांव गयो थो क्वाली में, तो वहाँ हम पचपन जी सरपंच महोदय और कम से कम 50 जना एक भैया का घर पे था। वहाँ की जगह चर्चा का दौरान मैंने घोषणा करी थी कि इना वीडियो ना का माध्यम से जितरा पैसा म्हारा मिलेगा, इतरा ज पैसा और म्हारा कन से मिलूंगा और ये पैसा कहीं भी सामाजिक, सांस्कृतिक, कहीं भी जनहित का काम में लगाऊंगा। कम से कम 50 जना इन्हीं बात का गवाहदार है, आज भी है। अब यह बात हूँ वहाँ से की कही गयो और उना समय में बहुत अच्छी अर्निंग अपनी हुई, अब भी हुई रही, पर अब कम हुई रही, क्योंकि मैंने थोड़ा वीडियो बनाना कम कर दिया। कम क्यों कर दिया? क्योंकि अपन श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स फर्नीचर शोरूम पे थोड़ा बिजी हुई गया। आप सब मित्र हुण, अब घोषणा तो करी के आई गयो हूँ, पैसा भी अच्छा आई रहा था। तो मित्र हुण, अब घोषणा तो करी के आई गयो हूँ, पैसा भी अच्छा आई रहा था, फिर कई करियो मैंने उना पैसा को। जैसे अपना ग्रामीण क्षेत्र के बई बेन ना रहे ने, अपना टिक्का टपला का, आरती का पैसा ना जो रहे, वे अपना पीयर में अपना भाई के, अपना बाबूजी के दे दे कि म्हा पैसा ब्याज में चलो जो, जब ये पैसा अच्छा हुई जाएगा, रकम अच्छी हुई जाएगी, तो एक से कहीं भी रकम बनई लूवा हूँ। असो अक्सर होए। म्हने भी ऊज करियो। अब म्हने की कर देतो हूँ, तो म्हने भी पैसा अपना आप क ज दी लिया। अन वे पैसा लगई दिया म्हने सीधा श्री गणेश प्लाजा में। अन लोग की गया है कि मनक सोई जाए, ब्याज नी सोवे। समय समय पे उनको हिसाब करतो रहूं, उन पैसा ब्याज सहित पाछो उन दुकान में लगातो रहूं। अन अब हूँ जन्म से बाण्यो नी है तो कईं यो, कर्म से तो बाण्यो बनी गयो हूँ, क्योंकि 26-27 साल हुई गया म्हारे व्यापार करता करता। तो आम के आम ने गुटलियों के दाम, मैंने उना पैसा ना से गिफ्ट देणो चालू करियो। उनमें से ज पैसा हेड़ लूँ, गणेश प्लाजा पर से जो सामान लीन जाए, वैवाहिक पैकेज वगैरह, उनका ज उ एक लगभग 700-800 रुपया को बैग गिफ्ट कर दूँ या और कई चीज। फिर बीच में मन में आयो कि यार, ये पैसा किनका बड़ा मंदिर में दान कर दा। फिर दिमाग में आयो कि वो मुरली मनोहर तो जगत का देने वालो है, उका मंदिर में अपन कई दान, वहाँ तो यूं ज आई रहा है, खूब पैसा आई रहा है। फिर सोचो कि कोई गरीब कन्या ना का ब्याव में लगावा ये पैसा, तो व्याड़ी तो मुख्यमंत्री जी और सरकारी, तो कोई बड़ा बड़ा पंडित होण, तो कोई बड़ा बड़ी संस्था होण सामूहिक विवाह करी रही है, वहाँ भी म्हारे जरूरत महसूस नहीं हुई पैसा देवा की। फिर मैंने सोचो, अम्बा बो अम्बा, तो मैंने कई करियो, एक दिमाग लगायो कि बहुत सारा भाई हुण असा होगा जो व्यापार करना चाह रहा होगा, या तो उनका पैसा की तंगी होगी, या वी समझी नहीं पाई रिया होगा, निर्णय नहीं करी पाई रिया होगा कि कई करा, कसा करा। तो अपना कन जो थोड़ो ज्ञान है, यो बांटान कसा उनकी मदद करा। फिर वो वीडियो बनायो। फिर म्हारे एक बात याद आई कि पैसा बांटना कसा, देना कसा। फिर म्हारे देवास की एक घटना याद आई, कोई सज्जन ने म्हारे सुनी थी। एक बार पुलिस की भर्ती थी, भर्ती, तो वहाँ 1000 सा आदमी आई गया भर्ती होने के लिए। तो जो बहुत बड़ा अधिकारी था, उनने कहो, "बाप रे, इतरा का कद तक दौड़ाएंगा, भगाएंगा ने इनका नापा तोलो कराएंगा, इनमें से छटनी हुई जाए तो अपना ज्यादा अच्छा रहे।" तो उनने एक खबर फैलाई दी कि भैया, न्या से मक्सी तक की दौड़ होएगी, अने एक 50 फीट ऊपर रस्सो बांध दियो, उनके दो बार इका चढ़नो है न उतरनो है। इका बाद में फिर दूसरा टेस्ट शुरू होएगा। तो प्रभु, 80% जनता, अरे कि इतना दूर तक कोई का बाप से जवाए, का मक्सी 1 घंटा में जवाए, कईं नी ना, रस्सा पर दो बार कैसे चढ़ा उतरा बिगर ट्रेनिंग से? तो 80% जनता ग्राउंड से बाहर हुई गई। जो बच्या 20%, उना महोदय ने फिर उनका 20% के कियो कि तम शांति रखो, जो नियत है कि इतनी दूर दौड़ाणो ने, इतनो चढ़ाणो, इतनो कूदाणो, ऊ ज करांगा, या तो खाली फालतू अफवाह थी, या भीड़ छांटनू चाहिए रहा था। असो ज दिमाग मने लगायो, वो वीडियो बनायो, वीडियो डालियो, जिससे म्हारे मालूम पड़े कि कितना आदमी असा खास हम खास इच्छुक है व्यापार करने का। फिर तीन भैया ना ने पैसा डालिया म्हारे, 5100, 5100 रुपया, और एक दीदी ने पैसा डालिया। चार लोग हुण ने पैसा डालिया, 5100-5100 रुपया। और या बात बताते हुए म्हारे बड़ी खुशी हुई रही है। बाकी सबने तो मजाक समझी, पर उनने, उन्हीं चार आदमी ने, उन्हीं चारी बात ने सीरियस ली। 50,000 रुपया म्हारा पास से, अन 5100 रुपया जो उनने डालिया वी, 55,100 रुपया उनका रिटर्न करया। उनके म्हा पास में जो जानकारी थी, वा जानकारी दी, और मन में बड़ो संतोष हुई रह्यो है कि अपन कोई की रोजी का छोटा जरिया बना भले, और कई भी काम छोटी से शुरुआत करनी पड़े है। और म्हा पास भी जितरी सहायता संभव थी, इतनी मने करी। और जिना दादा ना ने मजाक उड़ाई और मजाक समझो वीडियो, उनके खाली इतरो ज कहणो चाहूँगा, हर जगह मजाक नी होई है, हर जगह, हर बात का, हर आदमी की बात का मजाक नहीं समझनी चाहिए। कहाँ को पल कदे आदमी कई सीरियस बात करी जाए। बाकी आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबने उना वीडियो से इतरो मनोरंजन करियो। और उना चारी भैया ना की, तीनी भैया दीदी की सुखद भविष्य की मनोकामना। आप सबका भी आने वाला सभी तीज त्योहार की बहुत बहुत शुभकामना। जय राम जी की।